Che bello, Rolando, bellissimo. Rotolone, Rolando, eccolo qua. Eccolo lì. Eri su una calla? Sì, so in giro par Venesia, no te semo mai fermi, che a vaca. Ecco. E el Veneto no xe fermo. Oh, el Veneto se fa su e maneghe, se sta a lavorare. Bravo. Così. Ti ga capìo? Sì, ti ga capìo? Abbiamo capito, sì. Qua se lavora. Sì. Sì. Una startup de tosi. Sì. Zoin, era, sì? No gente che, cosa fa? Ah, no, gente che a xe lì a cincischiare. Sì. Tosati giovani, sì, tosati co a grinta rento, i ga inventà a machineta distributrice, sì, de mascarine made in Veneto. Ma dai! Autoctone, che a vaca. I me ga dito che i l'à impiantada qua da qualche parte. Cioè, le fanno proprio in Veneto, quindi tutto Veneto, anche per le mascherine. Eh, certo. E so drìo a cercarla, speta che vao a vedare sta parte qua. Ma, sì. Ma lei li conosce i ragazzi che l'hanno fatto? Ah, no. No. Scusi, va anche dall'altra parte? Bisogna che staga atento a no finire inte el canale. Eh, sì. Speta che vao zo de qua che xe a discesa. Ecco, sì. Ora che xe a sta parte. Senti un po', Rolando, ma... No so mia dove i ga piantada. Sì, ma scusa, Rolando. Speta un atimo, vedo inte el vico mi. Sì, sì. E dove è andato? No so parché, ma no a cato. Allora, senti, ma è sempre lì. Rolando, volevo chiederti, ma come sei arrivato lì sul canale? Cioè, c'hai un... A pie. Ah, a pie. A pie. Ah, no, pensavo avessi una barchetta, dico. No. Ah. Alora, c'è già il furgone, però, eh. Anca a mia, el monopatino coi remi. Eco, bene. Però no so bon de catarla. Ma speta che vao a vedare de novo. Sì. Occhio, non perderti. Oh, ragazzi. Eccolo! Eia, go catada, finalmente. Ecco, grande Rolando. A machineta dele mascarine made in Veneto. Varda qua che bela, ghe xe scrito mascarine made in Veneto. Ma che bela. Schisa el boton pa parlar co a machineta. E se te si veneto, a machineta te dà el resto. E se no, cicia. Ah, se no niente. Ah, simpatica. Alora, speta che vardo come che funsiona, eh. Alora, vedemo qua, schisa el botone. Bonasera, che la vaca, benvenuto a la machineta dele mascarine autoctone fate in Veneto. Che mascarine vuto, toso? Alora, no so che mascarine che gavìo. Proponime el menù. È giusto. Veneto, che a vaca. Giusto, giusto. Ghemo mascarine de tuti i gusti, sì, mascarine de Venesia al gusto de sarde in saor, mascarine de Treviso al gusto de radecio, mascarine de Beluno al gusto de mais sponcio, mascarine de Vicenza al gusto de cunelo da copi, mascarine de Padova al gusto de spris, mascarine de Verona al gusto de amarone, mascarine de Rovigo al gusto de nebia, e tanti, tanti sapori tuti da scoprir, ti ga capìo? Ti ga capìo? Ti ga capìo, ti ga capìo, quanti gusti. Anche lei. Ogni provincia ga el so gusto, e ora fameghe pensar. Fantastico. Alora, sì, speta un atimo, ma vai. Venesia, sarde in saor, ma voio domandare, ghe xe quele ale moeche, ghe gaveo quele ale moeche? Eh, che rafinato. Certo che gavemo quele ale moeche, che la vaca, l'è come domandar se la bici la ga le rode. Eh, xe vera, xe vera, xe vera. Ora fameghe pensar, ti me dà do mascherine ale moeche, sì, una al'amarone, e una quela de Vicenza, el cunelo da copi. Attenzione lì, eh, occhio che, sì. Otima scelta, vecio, du mascarine ale moeche, una al'amarone e una al cunelo da copi. Le vuto con sora la bandiera del Veneto, la facia de Zaia, con scrito che la vaca o con scrito ti ga capìo? Come le vuto? Oh, se pol anca personalizarle, che a vaca. Vedi? Alora, ti me dà una, sì, una co Zaia. Dopo ti me dà due co scrito ti ga capìo e una co scrito che a vaca. Benon, due con ti ga capìo, una con Zaia e una con che la vaca, e el totale l'è 25 euro e un spris, ti ga capìo, ti ga capìo. Ah, però. Eh, vedi? Vecia, el spris te o ofro volentieri, veramente. 25 euro, quatro mascherine, veramente personalizade. Ascolta, cosa go da fare deso? Dime, dove go da metare i schei? Eh, giusto. Benon, vecio, cusì te me piase, ti sì che te si un sior, un vero veneto co le bale, inserisi i schei, e speta che le vegna fora, che la vaca. Eco qua, petola, te dixe tuto cosa ti ga da fare. Ora i schei, go el cinquantino, i meto qua, eco qua. Vediamo se dà il resto adesso. Grasie a ti, bel toso, e viva el Veneto, stame ben vecio, saludame a casa. Grasie a ti, le mascherine le go tolte. Te saludo, vecia! Ah, me desmentegavo, va in mona apena che ti pol, ti ga capìo, ti ga capìo. Apena poso ghe vao. Ciao vecia, se vedemo ragasi, viva el Veneto, viva le mascherine made in Veneto, ciao! Grazie, ciao!